جلیبیاں وٹی ٻیٹھن، سوہݨیاں کر کے بݨائی ٻیٹھے، پھر آ میرا۔ پہنچ ڳئے وے ماشاءاللہ سائیں۔ چلو آؤ، اللہ خیر کرے۔ بس سائیں تیاری کر کے آندے پئے، بس کپڑے وٹائی آؤں۔ آئے اللہ خیر کرے، اے کپڑے تائیں وٹاؤں۔ چاچا۔ میں اینوں کٹ دینا۔ کیوں؟ اے دیکھنا بہت ہین، کوئی نہیں، میں کڑیاں دے پیسے لینا۔ ہاں۔ اے او چھیتا، سب کڑک دار کتھے کھاونی ہے؟ ایہ گل صحیح، بابے بابے ہوندے آ۔ بالکل، بابے بابے ہوندے آ۔ تسی بابیاں دی قدر نہیں کردے، تسی بابے بننا۔ ہاں، بننا بابا، پھر بالکل۔ او اولاد نے کٹ کٹ کے تہاڈی۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، خرم ہو، امید کرناں ٹھیک ہوسو، وسدے رسدے ہوسو۔ اساں عنایت ولایت دے دربار شریف اتے ایں ویلے موجود سے، تے اڄ اساں آئے سے دربار شریف دی زیارت کرݨ واسطے۔ تاں دوستو، بالکل میلہ لڳدا پیا ہے، اے جیڑھا کہ اٹھاں دا عالمی میلہ ہے۔ ماشاءاللہ دے نال عنایت ولایت دا 20 تاریخ کوں بروز جمعرات آلے ݙیہاڑے عرس ہے، تے 21، 22، 23، ترائے ݙیہاڑے پِڑ ہوسی، ساری سنگت ضرور تشریف گھن آسو۔ شکریہ۔ بھائی مٹھا بھرا محمد مصطفیٰ۔ مصطفیٰ بھائی، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ہے۔ کیڑھے علاقے چوں آئے ودے؟ تاندلہ منڈی۔ اے تاندلہ منڈی دی مشہور و معروف دکان شیرازی پنجاب مٹھائی شاپ، اے آ ڳئی ہے عنایت ولایت دے میلے دے اتے۔ بس تساں کپڑے دھواؤ تے پہنچݨ دی کرو۔ ماشاءاللہ، جلیبیاں بݨدیاں پئین، مخلوق ݙیکھ لائناں لڳ کے کھاندی کھڑی ہے۔ ماشاءاللہ، اڄ پہلی ݙیہاڑ ہے سئیں، تے ماشاءاللہ کم تھی ڳئے شروع۔ پیر سئیں، تساں جیڑھی وی ڳالھ کرنی ہے، کیمرے دے سامݨے کرو، تاکہ پبلک کوں پتہ لڳے کہ سائیں سردار صاحب، السلام علیکم۔ نہیں، نہیں، میں تے انہاں دا غلام ہاں۔ اچھا سائیں۔ ٹھیک ہے نا؟ فوجی خادم کہیں میرا ناں ہے۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ ٹھیک ہے نا؟ ترنڈیاں والے اساں مشہور ہیں جناب۔ جیو بھائی، جیو بھائی۔ پچھلے سال تساں ساݙے ولاگ بݨائے، لیکن چاڑھے نہیں تساں، ساکوں تہاݙے تے رنجش ہے۔ نہیں، تساں وچ ڳالھ ہی کڈھی ہوسی سائیں۔ نہ، نہ، نہ۔ ایویں نہیں، ایویں۔ ٹائم آئی، ہاں۔ سڑک لتھے ہو۔ ہاں۔ تے لاندے والے پاسوں ادھا گھنٹہ تساں تے کٹھے کھڑے رہ ڳئے۔ نہیں، او روہی والے بندے نال، روہی والے بندے نے ساݙے نال کوئی جی ڳالھ کیتی ہے، اساں تاں نہیں چاڑھی۔ ساݙے انتہائی قابل احترام سید بادشاہ سائیں پیر سید غفور شاہ بخاری سائیں نال تھئی ہے ملاقات۔ سائیں پیر سائیں، کیا حال حوال ہے؟ الحمدللہ سائیں۔ سائیں، میلے تے جڑ ڳئے ہن ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی، الحمدللہ، میلہ 15 کوں شروع تھیندا پئے، سب دوست احباباں کوں میسج ݙینداں میں کہ میلے تے تشریف گھن آسن۔ آہا۔ تے میلہ تے خوش ہن، ݙیکھسوں سارے رل مل کے۔ جی ہاں۔ تے انجوائے کریسوں انشاءاللہ۔ چل، وسدے رسدے رہو سائیں، سوہݨا پیر۔ مہربانی سائیں، محبت ہے تہاݙی۔ شکریہ سائیں۔ سلامت رہو۔ صاحب، کیا حال ہے؟ خیریت ہے جناب، ٹھیک ٹھاک۔ حال سائیں، میلے تے آ ڳئے وے ماشاءاللہ۔ میلے تے اساں کے چکر لاؤ ملک صاحب۔ سائیں، بہت مہربانی ہے سئیں تہاݙی۔ وسدے رسدے رہو سائیں۔ جناب حاجی ظفر صاحب، میلہ ݙیہدے پئے ہیں؟ جی ہاں سائیں، بالکل۔ اچھا چلو، وسدے رہو سائیں۔ سائیں، تمبو شمبو ماشاءاللہ عنایت ولایت دے لڳ ڳئین سائیں۔ اے دکاناں ساریاں پئیاں لڳدیاں، منیاری دیاں دکاناں، میلہ پئے پھبدا ماشاءاللہ، دکاناں شکاناں ساریاں ڳئیاں لڳ۔ سید محبوب شاہ بخاری سائیں ساݙے نال تھئی ملاقات ایں میلے دے اتے سائیں، اے میلے دے مالک ہن سائیں۔ پیر سائیں، کیا حال حوال ہے؟ اللہ دی مہربانی، شکر ہے بس۔ اللہ خیر کرے۔ وت میلے دی ترتیب کیویں ٹھیک کیتی کھڑے وے ایں دفعہ سائیں؟ ترتیب ایویں سائیں، 15 کنوں شروع ہے۔ جی ہاں۔ میلہ۔ جی ہاں۔ تے ایں دفعہ کجھ مصروفیات ہے ساݙے ڈاکٹر صاحب دی۔ جی ہاں۔ عرس 20 کوں گھن ڳئے ہیں۔ جی ہاں۔ 20 کنوں اڳاں ولا 22 تے 23 کوں اٹھاں دا پِڑ ہوسی۔ واہ واہ۔ جی ہاں، جی ہاں۔ تے باقی میلہ یعنی انشاءاللہ میلہ پرچی کھل ویسی 15 تاریخ کوں۔ 15 تاریخ کوں۔ تے میلہ پیا جلدی جلدی بھریندا۔ جی، جی۔ چلو، وسدے رسدے رہو سائیں، اللہ پاک تہاکوں خوش و خرم رکھے۔ پیر سائیں، تساں کوئی ڳالھ کریسو سائیں؟ ٹھیک ہے، چاچو نال ڳالھ کر کے ٹھیک ہے، او سمجھدار ہے آپ۔ سائیں، بہت مہربانی سائیں، وسدے رہو شاہ جی۔ تو سائیں، کیویں کیویں دکاناں دی تعمیر کریندے پئین سائیں، عارضی دکاناں لیندے ماشاءاللہ۔ کیڑھی شے دی لاؤ ہیں؟ ہوٹل ہے۔ ہوٹل؟ سائیں گوشت، گوشت۔ گوشت، اچھا، اٹھ دا گوشت کریسو۔ اوئے آ وئی شیخ، آ ڳئے میلے تے ماشاءاللہ۔ چلو ماشاءاللہ، وسدے رہو۔ ٻال بلوڑاں دے کھلوݨے شلوݨے وی ماشاءاللہ میلے تے لڳ ڳئین سئیں۔ اے جھولے وی لڳ ڳئین سئیں، تے ٻال بلوڑے، ڳڑ دے روڑے لڳ ڳئین سئیں کھیݙݨ۔ عنایت ولایت دا میلہ تھی ڳئے تیار۔ تے بس ماشاءاللہ تساں تشریف گھنو، کم شروع ہے۔ بسم اللہ کراں سوہݨے سید کوں۔ سید بادشاہ ساݙے واسطے بݨائی کھڑے پکوڑے۔ آہا ہا ہا ہا۔ جیویں پیر سئیں جیویں۔ جلیبیاں وی ݙاڈھیاں سوہݨیاں بݨائی کھڑے۔ پیر سوہݨا۔ جی، جی۔ میلے دا سیزن تھی ڳئے شروع ماشاءاللہ۔ انشاءاللہ، اللہ دے حکم نال۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ تساں کوئی ڳالھ کریسو سئیں؟ جی، حکم کرو سر جی۔ کیا ریٹ چلدا پئے تہاݙی جلیبیاں دا؟ حضور، 400 روپے دا کلو جی۔ 400 روپے کلو؟ جی، جی۔ پر مہانگی نہیں لائی کھڑے؟ نہیں حضور، گھیو مہنگا سر، ݙیکھو نا۔ گھیو مہنگا ہے، اچھا، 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 اچھا۔ چلو، اللہ پاک خیر کرے، گھندے اوکھے سوکھے۔ انشاءاللہ۔